तो जल्दी आई गया। तो बस दाल भी ठीक है ना, बघारी सी। अरे तू दाल वाल छोड़। क्यों? अरे ये बनाई ले फूल। आज कई फूल को खास है? अरे नहीं मालूम? कई? वो जानी है नी, चर्च वालो। हाँ। बोल रहे थे कि आज फूल को दन है। फूल को दन? हाँ, तो तू बनाई ले फूल का पराठा, है नी? फूल को दन? वाह, मारे कई कर, तो बनाई पराठा। ले छोरा, पानी ले रे। कई डेली में बढ़िया बढ़िया पाँव पोछी रिया। हटो नी, झाड़ू लगाई री हूँ। अरे थारे मालूम नहीं कई, आज कई है? कई? वो जानी बोली रियो थो आज वो पैर पोछ दन है, कई बोले पर पोछ, पैर पोछ वालो दन है। तू बैठी ने पाँव साफ कर ले। मारे पोछनो है? हाँ, कर, कर, ले जा। वाह, ठीक है, मैं भी पोछी। पोछ ले। 2 एकम 2। 2 दूनी 4। 2 तिया 6। छोरी ने पढ़ाई री है। और कई, तमारी छोरी के पढ़ाई। अरे, आज कापी ने पेंसिल से नहीं पढ़ानो है। अरे, उको होमवर्क पूरो नहीं हुआ अभी। अरे, होमवर्क करना तो ये ले, ये चाक ने ये स्लेट, इपे बना। ये चाक स्लेट को कई करूं? अरे थारे मालूम नहीं कई? कई? वो जानी कई बोलियो थो, आज चाक स्लेट को दन है। चाक स्लेट को दन? हाँ, इपे ज पढ़ानो आज। कजा कई होए? वाह, मारे कई करना, इपे बनाई दो। ले। लिख, 2 एकम 2। ए, भाई, क्या नहीं गई? भाई तो बाजार नी गया। क्यों? ये बाड़ी रखी दे फ्रिज में। ध्यान से रख जे। ये टेडी रख जे, टेडी। अरे, भाई से तो छुपाई लूँ, पर टेडी क्यों रखनी है के? अरे, मालूम नहीं कई, वो जानी कई बोलियो थो। कई? आज टेडी बियर को दन है। हाँ, टेडी रख जा, टेडी। मैं तालो लगी थी, तालो। जल्दी रखे नी, वो यही जाएगा। टेडी बियर को दन? वाह, मारे कई करनो। टेडी रखी। कजा कई कई। कई करी री? ये कोलगेट ली री? ओ, कई वो, हाँ? अरे, आज प्रॉमिस को दन है नी, भूली गई? वो जानी बोले तो। कई रे? ले, प्रॉमिस को पेस्ट। कई रे? थू। मारे कई करनो? मैं यो करी लूँ। पेला बताना तो नी। ए। सोयो नहीं अभी तक? कहाँ सोयो? अभी तो खेली रियो है। ए ले भाई। कई लाया? ले। यो पॉपुलर को पूड़ो क्यों ले आया? अरे पॉपुलर को पूड़ो नहीं है। तो? इके डायपर के। थारे मालूम नी कई? वो जानी बोली रियो थो आज वो हगने ने मुतने को दन है आज। तो कई के, हग डे, हग डे। तो पिराई दीजे इके। तो हगने मुतने को दन कई हो? वाह, मारे कई करनो। मैं तो पिराई दूंगा। लो, पकड़ो इके। अरे, कई करी रिया हो खेत में घुसी ने? रुक रे तू। नहीं मालूम कई करी रिया यहाँ खेत में घुस के। संझा पड़ी गई। कितो काम पड़ियो घर में। कद से ढूंढी री हूँ इनके। अरे सुनो नी। अरे आई रियो नी। कई करी रिया हो? घरे चलो नी, सरपंच साहब रस्तो देखी रिया है। पहले ये पकड़। ये काय से रुली आया? अरे जानी बोलियो थो आज किस को दन है, तो ऐसो कर जे, ये भुट्टा किस बनाई के महाराज खिलाई दीजे, ठीक है? चल जल्दी आई जा। किस को दन? यो कई हो? वाह, कई, मैं तो खिलाई दूंगा बना के। थकी गयो भाई। आई गया? ओ, तू माथा पट्टी कां बांधी? अरे, सुबह से माथो बहुत चटकी रियो मारो आज। माथो चटकी है? हाँ। तो हटा, ये बेलन टांगी ले। अरे, कहाँ टांगी तू? रोटी नहीं बनाऊँ? अरे, आज रे, आज बेलन टांगने को दिन है, मालूम नहीं कैसा है? बेलन टांगने को दिन? हाँ, तो जानी है नी, वो बोली रियो थो कि आज बेलन टांगने को दिन है। तो कई बेलन टांग, बेलन टांग, तू तो टांगी दे, पर माथो दुखी रहे, तो मैं आज तेरे दाल बाटी खिलाऊंगा, है नी? चल, छोड़, तू छोड़, मैं बनाऊँ आज दाल बाटी, खिलाऊँ तेरे। अच्छा, कई हो यो बेलन टांगने को दिन? वाह, भाई कई करना, बनाओ बाटी। अब तो अरे। नहीं दुख रही माथो। अरे चिंटू भैया, कैसे हो? अरे जानी भाई। हाँ, अरे वाह, दाल बाटी। जीमो। वेलेंटाइन मना रहे मतलब? हाँ भैया, तुमने जो जो बोले थे वो सब दिन मना लिया हमने तो, है नी? अरे, इनने तो आज से बेलन टंगवाई दियो। तुमने कियो थो नी कि आज बेलन टांगनो है, बेलन टांगने को दन है। तुमने तो बोले तो। अच्छा, मैंने कहा। तो इनका हाथ से बाटी बनाई के खिलाई दी इनने, रोटी नहीं बनान दी मारे। चिंटू भैया, मैं आप दोनों को प्यार सिखाने आया था, पर आप दोनों को देख के मुझे लग गया है कि वेलेंटाइन जो है वो एक दिन के लिए नहीं, आपस में प्यार हो तो आप हर दिन वेलेंटाइन डे मना सकते हो। सही। लाओ मैं भी खाऊं। लो। हैप्पी वेलेंटाइन डे। हैप्पी बेलन टांग डे। बेलन टांग डे। हाँ, वही।